Y jilata Isaac, anchhich momentona nayaka radior purt'aniwita, sasina primer nayraqatpachan arunt'awa nayana markaxar, ¿no? Marka Ulloma, provincia Pacajes, municipio Calacoto, kunamaskapta jilanaka, walikit qamart'asipta yapu, uywanakampi, yasta utanakar jak'achasinkapta. Ukxatarusti nayaxa, jilata Isaac, arst'awi añmuntuwa, aka akurunakax jan wali tiemponakana qamarxtan, jilata Isaac. Ukhama, chiqas, a ver, jumankiwa, arst'awayam, a ver, kunjamsa max amuyta, jilata. Naya amuytwa, jiwasanakaxa, aka Rodrigo Paz, ukaru voto churasaxa, pantjaswitan, jilatanak. Ukarux khitis pantjastuxa, Lara, sí, uka Lara, jupaxa vicepresidente, ¿no? Jani jupax p'iqipinikan como cuerpokin, jupax, ¿no es que? Entonces, ukan pantjaswistanxa, pero jiwasanakaxa, nayra tiemponakaxa, jupanakaxa anchaxa parliwa, ancha jani jiwasax apoyawiktanti Samuel Doria Medina ukaru. Chax Samuel Doria Medina, jupaw gobierno, uka ministronakapax jupan jaqinakapkamakiwa. Así que entonces, Rodrigo Rojo janiw dijiti gobierno apnaqaña. Así que entonces, uka q'aranakaxa, anchaxa sapxiwa, 20 años, 14 años, ukak parlapx. Jupanakasti qhawqhatuk más gobierno apnaqapxix. Jupanakaxa q'al sakischix Boliviaxa, Boliviax jiwasanxa mä silla de oro ukan jaqunchisanxanta, pero jupanaka consulxa, kawkinkpachasa uka qullqi apskapxa Cerro Rico de Potosí, kawkirus uka apxapach uka q'aranakax, jupanakaxa angelito anchax uskusipxix, jupanaka primer lunthatanaka. Así que entonces nan markaxan uthanwa q'aranakaxa, y siempre nayaxa abueloxanar cuentawitanwa, que aka q'aranax ukham nanakar esclavizapxit. Ukat mä tiempoxa naxa hasta nuwasiñampiw q'aranakar purt'awit. Naxa uka q'aranak uñkatasaxa, broncampipiniw uñkat, jilata Isaac. Así que entonces, anchaxa mamjarakistwa a la Central Obrera Boliviana, Mario Argollo, paxa engañata uñjas. Ratuki uka ley apsxapxi, aka leyxa mistuñpanwa por mediante de las autoridades, ukham taqiniw uka ley apsuñapan. Así que entonces, jiwasaruxa siemprewa utilizistu uka q'aranakax, jilata Isaac. Jilata Sixto, chiqasa uka q'aranakax ukhamawa sallqantaña, mä jila mä pachaxsan, k'usiljistu jiwasarux, sas. A ver, aka sartasiwinakasti jumax kunjamsa amuyta, askiskiti, janicha? Aka bloqueos, marchas, ukanakawa ya está, pasir semanax utjawayix, ukat ukax mä akatjamataki ya está askichataxi, sas, apxapxam, sas, sawaxapxaraki. Kunjamsa mä uka tuqit amuytaxa, jilata Sixto? Na amuytwa que, claro que uka sartasiwixa askiwa, pero dentro de ukanxa, jiwaspachakirakiwa aka qullqit pist'atastanxanti, ukat uka qawqs pirdirakpachatan aka bloqueon, uk analizarakiñän. Pero wakisiri ukham sartasiñ, jan sartaskiñänxa, kunamampis jiwasaxa ist'ayasirakiñänix aka irpirinakampix. Jilata Isaac, naya siristwa, que aka Rodrigo Paz, jupaxa, si irnaqañ munchixa, uka ministronakapxa q'alaw turkakipxañap, uka Samuel Doria Medinan uka jaqinakap. Samuel Doria Medina jupaxa, yattanwa que kunamsa aka cemento Viacha ukanak negocio, jupaxa primer lunthata uka jaqixa. Así que entonces, khititi ukanaka, uka jaqir apoykixa, ukanakaxa qullqimp alat jaqinakapaw, jilata Isaac. Ukat apoyapxi Samuel Doria Medina, jiwaspachaw, kunat jiwasaruxa ukham utilistuxa, jiwasaruxa siempre nayratpachaw ukham jiwaskikpanwa utji aka markaru ukham traicionero, ¿no es que? Ukham sañän, ¿no? Así que kamisati Túpac Katariruxa jiwaskikpa aljantawix, ¿no es que? Tomás Incalipi uka janta. Entonces, ay, ukham jaqinakaw si jakaski akana, ukataw jiwasaxani macht'asiñar purktant, jilata Isaac. Ukat jan mark apnaqañ puriktant. Ukhamawa juk'ampisa markaxa, janiw ancha yatxatatäktanti. Uka Incalipinakas, ukham sallqa jaqinakas utjpana, jiwasax wali yatxatatäsnax, inamaya uka sallqa jaqinakax parlaskis, no nos van a convencer. Sí. Pero marka jan yatxatatäktanti, ukat fácil nos convence. Ah, ukaw. Como el zorro, sí, ¿no? Kamisas el zorro, tiwulaxa, ya está, kunjamat sallqakipuniraki, jay uka k'usi jaqinakaxa, uka saskayata jumax Tomás Incalipi, jay uka kasta jaqinakaxa utjapuniw. Pero jiwasa yatxatatäsnaxa, inamaya ukax parlaskaspax ukham, voy a convencer, nunca nos va a convencer, pero marka jan sum yatxatatäktanti. Ah, ukaw. Educacionxa, khitinakas apnaqapxän jupanakax janiw sum, janiw markan suma yatxatatäñap munapkiti, jay ukatwa ukhamätan, y jasakïtanwa, kunapachatim jan yatxatatäktan ukapachaxa. A ver, jilata Sixto, tukt'ayañatak pachas mäkiwarakitanasa. Sí. Kunjamarakista, a ver, qhip qhipa arunak, a ver, arst'awayaña. Qhip qhipa aru anchaxa nayaxa, markaxaruwa mä comunicado comunict'asaymunt, ¿no? Naya taqhatwa como autoridad originaria de ayllu Chacolla Machacamarca. Así que entonces, ukanxa sabiyawa, nan markachirixaruxa, que jichha 18 ukan mä tantachaw emergencia apasiñ munapxayätanti, ukaxa jitawayxtwa hasta 25 de enero, domingo, ukanakwa jilatas afiliados, jilatas comunarios, ukanak tantacht'asxañäni, ukan mä recepcionjam lurt'asiñäni, ukanwa amtañäni, kunamanaks aka mara irnaqañäni, jumanaka apanipxäta propuestanaka naru, jumanakaxa sapxitäta, akanakanak irnaqt'añäni aka maraxa, ukhama jumax irnaqt'ät sasin, uka jumanakax wakt'asnipma para domingo, 25 de enero, ukan jiwasanaka tantacht'asiñäni jilatanaka, jilatas machacmarqueños. Ukxatarusti, aruntayarakiwa nan esposaxaru, jupax kha patana qawritanakampi qamarki, anchhichaxñi utar kutt'anxpachaw. Mi esposaxatawa Daniela Acho, ukhamaraki, jupaxa waliki qamart'karakpacha, jilata Isaac. Uka Waliki, waliki. Sí. Jilata Sixto, comunarios, markachirinaka yatipxit, kawkhar tantacht'asiña? Ah, sí. Jupanakaxa yatipxi, uka sedexa escuela Machacamarca ukanki, ukaru tantacht'asipxa, 25 ukan, janiw 18 naxanit, hermanos comunarios, uka anchax sanipxsma, ukat yatiyäwir uskt'ayaraki mä aviso anchhich ukat. También uka WhatsApp, ukarus comunict'antaskapxarakïtaw jilatanak, nada más, ukch'ak sist. Waliki, waliki. Sí. Jilata Sixto Aquino Sarsuri, Aguirre Sarsuri, jupampiwa aruskipt'awaytan, jay ukhamata jila kullakanaka. Khitinakasa Radio San Gabriel, programa Dialogando